ترس خدا بہ بیت، ترس خدا۔ بابا جان، رمضانی ماہ، جان، ترس کا خدا۔ مارا ہچ ترس چی نہیں۔ ترس ہچ نہیں؟ ترس۔ قیامت یا۔ بابا، قیامت، قیامت نہیں، یا قیامت۔ بابا، رمضانی ماہ شما جنسا برا سہ برابر کرے، چار برابر کرے۔ پرچکارے، پرچکار، تو نظیر۔ غریب بیت کہ غریب، من واسطے شما اے کار کرے۔ بابا جان، یا غریب بیت کہ دعا نہ کہ شما کرے چیز۔ نظیر مزیر، ما واسطے غریب تو ہے، ہاں؟ ما واسطے غریب تو ہے، ما واسطے غریب تو ہے۔ غریب، مارا ہچ ترس نہیں۔ اور قیمت ہمیش ایں۔ زیر، نہ زیر۔ بابا، دری کے جاننا، دری کے۔ بابا، بڑا کار نہ کرے۔ اور چونیں بشرے، مئے رسول کہ وارث ایں۔ ایماندار ہے۔ خدا، مئے اعصاب خراب کتا۔ برو، ایسا جنسا بار آ کے بنا کا، کیا تیشان ہے، ایک چیز مند نہ رسول کا نہ اشیا۔ اڑے احسان، اے رسول کہ نیاتک ہوتی حساب؟ نہ، ارباب شنو۔ اصلا زی مرچی ایسا ہچ نیاتک؟ نہ، گار ہے۔ اے یار، زنگے جنانی۔ اے چوک نہ کہ دگرا اصلا مدئی، سب کچھ ہر چی وشی۔ باش۔ اڑے چے حال ہوئے، چے سلام ہے؟ رسول، من ترا گوشتا زی قرار تے تو واما بیار، تو نہ زانا مارا لازم ہے۔ چا زی قرار بیتا تو بیائے، تو مرچی ہم نیاتکے۔ چا لطف کہ واما ہوتی بیار، مارا لازم ہے، دو پانچ سال انی باوکان دنیا ء مئے واسہ انت۔ تو زاناں اے ماہ پیداک، اے ماہ مارا خرید کنگ لوٹی، جنس کارا لوٹی، انبار پُر کنگ لوٹاں۔ تو بعد بچہ من نہ زاناں تئی دست خالی ایں، تئی چی خالی ایں، تو باید بیارے منی واسہ۔ فہمگ ئے؟ من چو کناں تو وامدار ئے؟ وامدار پچی اتکے وام جتہ منی کرا؟ چہ من نہ زاناں، مرچی باید تو بیا، اگہ نیا باوا کانتی دکان نہ پتی موتور تئی ہر چی ہستے برانہ، فہمتے؟ وشیں، برو بابا، ما کان ترتیا براں، تو نہ آرتا۔ وشیں، وشیں۔ واللہ چونیں آدمے، منی کرا نیست، حساب کا بابا چچو صبر بکنے۔ آتک ادا اگہ ایشی برات، ایشی چوک ء مات، مدئی، فہمتے؟ باشا۔ اصلا مدئی۔ چو وزے؟ چرے، آ سیٹا زنگ نہ جا، بارے گی۔ سیٹا نہ زنگ نہ۔ اوئے، اصلا نیاتک ادا۔ ہاں۔ زنگے جناں چرا۔ چا، بشے سہی انبار پُر۔ آ دیوان کہ پُر، ہاں، شی، کامیابی۔ دیوان۔ چا، او پتہ چا، ہر یکے آتک پُر نیست آ جنس نا۔ نی رمضان شروع بی دگہ انشاءاللہ۔ ما شما تو زانے۔ چا، رمضان شروع بی نرخ تو رون برزا۔ فہمتے؟ نرخ تو رون برزا۔ حالا وائے ایلام، بہ ما چرا زنگ جناں۔ ہلو، سیٹھ چے حال ہے؟ زرنگے، تیار ہے، وش ہے، سلامت ہے؟ الحمدللہ، الحمدللہ۔ شکر الحمدللہ۔ تو زرنگے؟ نماز روچہ قبول ہوئے تئی۔ ماہ مبارک ہمیش آتک ء شروع ہوئی تھا۔ من گو سیٹ، مئے بار چہ تو بھی تو راہ نہ داتا۔ تو زانے مئے انبار، زانے یک خالی نہ، تو زانے یعنی پُر کنگ لوٹی، یعنی ماہ مبارک پیداک، ماہ پُر برکت، مشے واسطہ سک پُر برکت ہے۔ تو ارے نہ، تو اے ہفتہ راہ دے تو درست لیتے، اے ہفتہ راہ دے تو زحمت کش مئے واسطہ۔ تو بروانے یا پلانی سا ہما کہ سنگت آشنا، آئی سامی ء راہ دے مئے واسا۔ اگہ تو زانے پُر کنگ لوٹاں انبار، تو زانے انی پیداکیں، تو زانے مئے قول معروف چی گشنتی، ہما اصلی کمائی ہمے ماہ مبارک رمضان توک انت۔ تو روان دے حتمنی مئے واسا، ما تو زانے ہنی درنج لازم ہے، شربت لازم ہے، او شکر لازم ہے۔ ہاں۔ چو مکہ، چو مکہ، خیر بی، اللہ تو، ما بیگاہ منتظر آں، تو ماشین ہوتی راہ دے، ما ہوتی انبار دپا مودا، زانا مئے انبار ہے نا۔ سیمی ہے، سیمی آؤ۔ دست درد مکن، دست درد مکن، تشکر۔ نہ، سلامت بے، سلامت بے۔ خیر ہے، وشیں، وشیں، خدا حافظ۔ بس شر، موقع کو ہمشے نا۔ ہاں۔ اے کاری تے ہم سیمی انبارا پروانے بلی پورے بلے جاہ بدے۔ سمجھے؟ ادا ہر یک یار فعلاً بلے جاہ ما یار، بلے جاہ ما سیمی چارمی روچا روح افزا ہمیں دومی سیمی روچا پر کام کے۔ بلے قیمت کم بستر کا۔ سمجھے؟ روح افزا نی چی چک ایں؟ 120 سے؟ 120 سے۔ 150، 160 سے بدے۔ چرا؟ ریٹ برز، یعنی تو برو ہر جاگہ، ہر دکان چہ ریٹ برز۔ ترا کار مبی، تو 150 بدے۔ برنج بار چی چکے؟ 570؟ نہ، نیم شو گران تے 650 شو۔ 600، 700۔ 700 بدے، 700 کمتر مدے۔ سمجھے؟ باش۔ 700 کمتر مدے۔ او شکر؟ شکر ہم بازار ہم۔ دو 300 کمتر مدے۔ بازار اگہ 200 گوشی، 200 دیگا، دو 200 دیگا، 250 دیگا، او مارا کار نبرا مودا زیر۔ ترا پہ لازم بی زیری، دو 500۔ تو کمتر مدے۔ پدا کلوئی کسے لوٹے، ہمیں 30,000 کشتی تو 28 کشت، او 30,000۔ سمجھتے؟ سود کہ، سود کہ۔ سمجھتے؟ ہشت شہر با۔ بس شر ہے۔ اے میکہ نہ ات؟ عبداللہ، غلط بے دے۔ نہ، نہیں ات شیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ موبائل ہستے؟ ہستے، اونو برو۔ ماست بھی ہستے گو؟ یخچالو۔ بوشی بچا، بوشی۔ ہستے، بوشی۔ رب گوجہ ہستے مزنیں؟ ہستے۔ یا رب گوجہ دے گو۔ چما بلاہیں نہ دے۔ اے چنچکا بیتا؟ اے 550 ہے گا۔ اے 550 ہے گا؟ ہاں، چیز گران شد، صحیح نہ ئے۔ اے روگے نہ زانا چنچکو یکے؟ شاں 200,000 رستگ۔ اے رب گوجہ؟ اے 80 ہے۔ ماستا؟ ماست 150,000 ایں۔ نایا؟ 900 ہزار ہے۔ زان، چی شما چو کنگے؟ میں دس شما سال ولا ہے۔ ساک گرانی کنگے۔ دو سئے روچ پیش ما زورتگا، انچو نیا۔ دو سئے روچ پیش، دو سئے روچ پیش گواست شو، انت نزانہ رمضان آتکا، چیز گران ہے، ہاں؟ زیرے زیر، ہمیشہ، من ترا گوشتگا، چیز گران ہے، تو نزانے اے چیزا؟ اے 550 ہزار تو چی ہے؟ اور دنو کو دست نہ زیری۔ بلے مئے غریب ءِ واسطہ تو کہا مئے شاگرد کرے چوہا بر کنے۔ مئے غریب ءِ واسطہ بلے باز غریبے، غریبے، من ترا گوشتہ غریبے، ہاں؟ من ترا گوشتہ غریبے۔ زیرے زیر، نہ زیرے مہ زیر۔ قیمت ہمیشہ۔ اچھا، مجبور ہے زیر، ما غریبیں مردم ہے، دیگہ راہ نے۔ مجبور ہے بزیر ہے۔ چونکہ ترا لازم ہے۔ زیر، جالی کہ باس مکن کرا۔ ہاں۔ ہر یک کہ باس کا منی کرا دے، من وشار جواب دے۔ ارباب، اے قیمت صحیح نہیں، رمضانی قیمت۔ بابا، قیمت برزے، اے چیز بزان ہے، وہ بلی کاغذ بلی، بلی لازم بات ہے۔ اعصاب خراب کر۔ ما و دیگہ جا اعصاب خرابے، تو پہ مئے اعصاب خراب کرے۔ دو سئے روچ پیش بلے ارزانا۔ دو سئے روچ پیش، تو گوشے پیش، پیش یعنی گوست شو۔ ہاں۔ چیزے کہ گوست دیگہ کیتے؟ نہ، ارباب۔ خوب دیگه تمام شد رفت۔ موتور بیتہ 150، انگا 150 آباد بی۔ ہاں؟ زیر وسائل۔ نہ، گوں من ترا کار نے۔ رابطے بھی موتر نہیں، بلے شاید تو گوشے کہ من ہما کہ قدیمی قیمت بدے۔ قدیمی قیمت مرت شو، قیمت جدید انت، بروز انت۔ تو گران برے مردم کا خیر، ما غریبیں مردم ہے، دیگہ مجبور زیر آنے، راہ حال دیگہ نہیں۔ بات نہ دے چیز۔ کارتم ہا دیگہ، منت چگن برادر۔ بیا۔ رمز۔ 20، 25۔ بیا، بریم. دکانداری کناتے۔ ما دکانداری کنیں۔ یلہ بودن، یلہ بودن۔ چا، چوشینن کرا اصلا باس مکن، سمجھتے؟ چا، دیگہ چیزی من ترا گوشانی۔ چا، چہ سمجھ۔ کسی کہ ہمسایہ کہ قرار وام بجن، خب؟ مثلا قرار کہ وام بجن، اینا مثلا وامی چیز بباتے، آئی چیز سوبل بجن۔ سوبل بجن۔ باش۔ طرف وامی بریں۔ آئی سب ٹینٹ بجن، رندا بقول معروف، باقی دہ روچ رندا، سر دہ روچ رندا روپو جک میں گران ترے۔ ما مجبور ہیں، آ قیمت بلے شر۔ چوشینن جواب اصلا مدے۔ السلام علیکم۔ سلام، یا الله، خسته نباشی. خوبی؟ چاکریم، قربونت. سلامت باشی. سلامت باشی. مرسی. یه لیست داده بودیم، لیست خرید. آره، آره. آره، آماده است، آماده است. بگذار. بگذار. بغل. بردار. آره، همینه. چقدر می‌شه؟ کلاً اینا مبلغش می‌شه چند بود؟ 2,500. 2 میلیون و 500. 2,500، آره. تخفیف دادی؟ تخفیف دادم، آره. آره، تخفیف دادم. بفرمایید. قابل شما نداره. باشه، والا، مهمان باشید. قربونت برم، دستت درد نکنه. خیلی هم. یه لحظه. خب، 11، 11، 23. من می‌رم، شما زحمت که بچه رو می‌فرستن دنبالش، بهش بدین ببرن. باشه، باشه، حتما همونجا بفرستن، همون آدرس. آره، باشه، حتما. خواهش می‌کنم، لطف دارید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. همچنین، مرسی، قربونت، چاکریم. احسان. مشتری چی اصلا؟ اصلا راحت طرف خریدی کو، ہیچ انگا نہ، چک چونہ چیز نہ جتی۔ مشتری باید چشیں ببی۔ انگہ۔ چی وسائل راہ دے ما آدرس، نہ؟ بس۔ ایواللہ۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام، یلا۔ جوڑ، وش، سلامت، تیار ہے۔ تو مئے جنس آمادہ شد؟ ہاں، ایسا۔ آمادہ کارتون۔ ہمیں کارتون میں سمجھا۔ ہاں۔ آمادہ کتن، پاکتو کتن، برابر۔ اچھا، ہمیں کارتون کتن۔ ہاں۔ ایشی پاکت تو داشت۔ ہاں، ایشی ما کس قابل ہم نیست۔ مہمان بے والا۔ نہ، خواہش کرتی تو۔ ایشی ایسا بات نہیں ہے نا؟ ہاں۔ ایشی 5,700۔ یا قلم، سئے قلم جنس 5,700۔ اوئے، تو سئے قلم یلہ دے، سئے قلم، تو سئے کارتون نقشہ، سئے قلم، سئے کارتون ما پر کتا، تئی واسطہ درو چیز ما کتا، شربت، آرد، نزانہ چی، شکر، تو درو چیز وسائل رمضان برتا، اے سئے قلم۔ بلے شر، ما انچو وسائل زرتا، ترا چی خبر ہے؟ 5,700 سک باز ہے، رمضانی ماہ ہے۔ اچھا، اول تو چیزے بگوشاں، رمضان ہر چیزے کہ اول سر گران ہے، ہاں؟ ہاں، انشاءاللہ۔ یعنی بازار ہے یلازے، تو برو بازار، ہمیشہ زیت بازار ہاں گران کرے۔ انا چے خبر ہے؟ خبر ہے نہ، نہ، خبر ہے نہ، نہ۔ باز زانا چیے، اے آرت ما دورتا، اے چیے دورتا، زانا رمضان دورتے، اللہ دورتا بکنتا۔ رمضان چا، ماہ۔ چا، اے چوکی گپا مئے کرا مکن، اے چوکی گپا مکن، زان چا اللہ کرا من تو ما ترسی، بلے چرے نرخ ہمیشے، ہاں، نرخ ہمیشے۔ چے نرخ ہمیشے؟ نرخ ہمیشے۔ شرے، مثال، ماہی برے برزا۔ ہاں، شما چی ماہی برے برزا؟ تو چی زانے ماہی برے برزا؟ تو چی زانے ماہی برے برزا؟ شی چے، چونی مردم ہے تو۔ اچھا، ما انچو نشتگ آج 10 ہزار بدی، 50 ہزار۔ نہ، نہ، چو نہ، لالا۔ رمضان ماہ ابھی شما اگا برے بر، نہ برے مہ بر، قیمت ہمیشہ میں۔ نہ زیر مہ زیر، برو۔ ہمارا آتے۔ بابا، اے چونیں مردم ءَ؟ بابا، مطلب گوشاں، بابا، چوشیں مردم ءَ اصلا جنس مدے۔ ما چہ زانیں چی؟ اے بلکہ ہمائی رسول کی وارث نہ نہیں۔ بلے ہم سامنے۔ ترس خدا بہ بی، ترس خدا۔ بابا، جمع کن، جمع کن، مارا ہچ ترس نہیں۔ ترس ہچ نہیں، ترس نہیں۔ قیامت دیا۔ بابا، قیامت نہیں، دیا۔ قیامت شما رمضانی ماہ شما جنساں برا، سہ برابر کنے، چار برابر کنے۔ چار برابر کنے۔ پر چے کارے، پر چے کار؟ تو سیدھے بزی نظیر مدی۔ جی، غریب بی کہ غریب من واسطے شما اے کار کنے؟ جمع کن، بابا، جمع کن۔ غریب بی کہ دور نہ کش میں کرے چیز۔ نہ زیر، مہ زیر، ما گوشت غریب بہ، ہاں؟ ما گوشت غریب بہ، ما گوشت غریب بہ۔ ترس، ترس۔ غریب، جی۔ مارا ہچ ترس نہیں۔ اور قیمت ہمیشہ میں۔ زیر، زیر، نہ زیر، مہ زیر۔ بابا، دری کے جاننا، دری کے۔ آقا، بڑا آشکار نہ کرے۔ والا چونیں بشرے، رسولی کہ وارث انت، ہاں؟ ایماندار ہے۔ خدا میں اعصاب خراب کت۔ برو، ایشانی جنساں برا کرا بنا کا، کیا تیشان دے، ایک چیز مند نہ رسولی کہ نہ اشیا۔ اعصاب میں خراب کتا۔ اے چونیں شوم بی، چونیں بلائے بی۔ او احسان، ما ہمیشہ ترا سمجھیں نا، اے چوشیں مردم کا احسان بچی ہما کا، ہو ما روگ و بانکا من کارا، اچھا، ہر چیزے ما چیز گوشتا، حساب کتاب چطور کنے، ما چیزیں شتے دے، مشکل ہے۔ اندا سنا، تو چوشیں مردم کا چی راہ دیا؟ ما خراب، مفت منی دماغ خراب کننت، تئی خراب کننت، آئی خراب کننت۔ سمجھا؟ اگر چار، تو دی اگر سیٹ ترین ہات، آئی گرانتر ہم بدے۔ سیٹا موچ۔ سمجھے؟ سیٹ ترین یا سیٹا موچ۔ او من رو بانکا من دیر ہیں۔ پدا ایسے کہ مرا حوالے جنانا، پدا تکرا من زنگ جنانا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ چل واجہ، چل۔ واجہ، برابر ہے، تیار ہے، سر جوڑ ہے۔ خیریت ہے؟ شکر الحمدللہ۔ دعا سے واجہ؟ شکر الحمدللہ۔ السلام علیکم۔ جائی روگ واجہ تو بات ما روگ تو بانکا، کارے است ترا؟ برو، مشکل نہیں، بلے کارے بی دگہ است تو، چونکا کو ما فاکتر داتگا اور آمد کن من دکان جنس میں سامان کتگا۔ ہاں، ہما مسئلے نہیں، آئی مشکل ہے، ہمارے تو چی چی لوٹے، من یادداشت کنان بے، بہت سے کہ اچھا، یادداشت کن۔ آؤ، چی چی تا؟ پنج گونی برنج۔ پنج گونی برنج۔ پنج گونی برنج۔ جان، سہ واجہ۔ کارٹن روگن۔ سہ کارٹن روگن۔ 2 کلو، ہاں، پہلا رندا۔ دو گونی شکر۔ دلا دوست مکن بگوش۔ شر، شر۔ دو بستہ لوبیا۔ دو بستہ لوبیا۔ چار پاکت شیر۔ شیر چار پاکت۔ 10 سطل ماس۔ 10 سطل ماس۔ چا ماس کم میں مخش، گیشتر بر۔ خیر، مشکل نہیں، دکان ہم نہ سے کہ آئی مشکل نہیں یار۔ شربت آتکگ نا؟ شربت کاریں، چینچو لوٹے بستگی؟ ہاں، 20 بستہ لوٹی۔ تو سمجھ، رمضان ماہ یعنی مردم 20 است، 20 است، 20 تر دے۔ ہاں، 20 تر دے۔ شربت، ہاں۔ 20۔ کہ اللہ تعالی نیکی بدا۔ جی۔ ارے راستی، آرت اور تک پکوڑا آرت، مشتری مارچ جوستا، پکوڑا آرت بھی جوستا۔ چینچو لوٹے بستگی؟ پنج گونی لوٹی۔ پنج؟ ہاں، پنج گونی میں لوٹی۔ پنج لیک، تئی واسطے مہ کاریں، ہچ مترس۔ چلو۔ ہاں۔ فعلا ہمے بس۔ فعلا ہمے؟ شان چون کہ من ابو قیمت چی بیتا؟ شان، سر تخفیف جنانا، ہاں۔ اے واجہ، قابل ہم نیست۔ ہاں واجہ۔ اے ہما 182۔ ارے، اچھا، اے واجہ گیش انت، ہو، من ہوں بانکا مکان۔ اچھا، دفتر ہے۔ واجہ، تو کجا روگے؟ من رواں بابا۔ چچو تو کو؟ 182 میلیون۔ 182 میلیون تومان؟ ہاں۔ چی خبرے مگے؟ خبرے نہیں نا واجہ۔ زنا چیز زنا خرید کتا زنا، چچو زنا؟ اے تو چی چی زور داتہ، من اگلا ایشے۔ بابا، بہ فاکتر بر۔ ایشے۔ فاکتر چارا؟ ایشے، ایشے۔ روگن این چی کار روگن انچ کا جاتا؟ وے۔ برنج؟ وے۔ ورے قیمت شکر ہمیشہ، روپیہ۔ قیمت ہمیشہ۔ اے چی حالی تو کنگے؟ وے بابا، قیمت اے چی ہمیشہ، دکانداری شما قیمت کنگے؟ واجہ جان، زار من اے قیمت ہمیشہ۔ بابا، ہمیں تو دو آنے، روچ، بابا۔ آنے تو آنے رمضان انت، ریٹ آواز بیتگ انت۔ تو رمضان ماہ چی نام شما بدنام کنگے؟ وے بابا، اے چی کار تو کنگے؟ اے چی گپے تو کنگے؟ اے گپ تو کنگے، رمضان ماہ بس آتکہ، بس قیمتے سر قیمتے۔ قیمت سر قیمت نہ، قیمت درست جگہ ہمیشے۔ بابا، انگا پیری پیش، پیری سر پہ نہ قیمتے۔ بابا، ہمے چپ کر۔ بابا، یار، مثلا چیزے ہست، چی؟ 5000، 10,000، اے اکثر 50,000، 100,000 مئے چکا پڑے۔ دستا نہ، شرکت مئے چکا دیگ ءَ، مئے دستا نہ۔ شما دروگ گوشے، مئے دستا نہ، مئے دستا نہ، شرکت گوشے چکا دیگ ءَ۔ شرکت تو شے دیگ ءَ، انچو۔ شما دستا نہ بوتہ، بگوشے کہ مردم کائے زیرا، چل۔ فشار مئے سرا بہ، ما دکاندارانی سرا اِنت۔ ما کاش میں عمدہ فروش کرے، وسائل برے۔ ما برے وت دکان وتی پاچ کنے، باکنے، مردم کائے اعتراض کرا، قیمت چینچو گران دیگے۔ ہاں۔ آ وشے مطلب ما گران کتگے۔ برشا مردم ما زیرا، منی دکان مردم، تو مردم بڑا وقتی زیرا، کہ مردم ما زیرا، وقتی کہ پریس ما ورندا۔ بڑا ما شما وتی دکان بند کرے، جمع بکرے۔ نہ، چونیں، نہ، چا خاطر چیزے وشا، مردم کرا نہ زیرا، مزیرا دگہ۔ قیمت ہمیشاں، زیرے بزیر، نہ زیرے مزیر دگہ۔ قیمت چی ہمیشہ؟ ہمیشہ کار شما کنگے۔ ارے بابا، یار، رمضان ماہ آتکا، بجا کہ رمضان ماہ ما شما چیزے کم بکنے، ارزان بکنے۔ ٹھیک ہے؟ چا، دا برابر کرے۔ چا یلا دے، قیمت ہمیشہ، زیرے بزیر، نہ زیرے مزیر۔ چا، اے ریٹ بے دستا نہ، ریٹ برزا تگل۔ چا، ہبر اے مدل نہ، ہبر اے ہبر چے مدلیں؟ بس منی ہبر ءَ پیش کن۔ ما چے گوشگ ءَ ہاں، واجہ؟ تو چی گوشے؟ ما ہبر اے طریقہ نئے کہ شما ہر چی گوشے ریٹ ہمیشی برزا، اے ریٹ ہمیشی، قیمت اے نمونہ گوشگ ءَ۔ اے طریقہ نئے، بازارداری تو نئے۔ اے رمضان ماہ کیت، رمضان ماہ مردم اندازہ خیال کت اَنت، اے قیمتانی خیال کت اَنت۔ مردمے ہستے، غریبے ہستے، چیزے ہستے، زیروکے ہستے۔ ہمچو نہ، ریٹ تو واللہ بکنے ہیچ، کار شما کنے۔ بابا، یلا دے، یلا دے۔ تو دکاندارے ناں؟ چا، رمضان کہ بس قیمت دا برابر کنے، بس ہمے رمضان، بجائے کہ رمضان ماہ مردم یک نیکی بکا، اے چیزا بعد ماشی مردم بجائے کہ گرانتر، کمتر بدنتے۔ بابا، دگہ خیالے بکا، غریبانی خیالے بکا۔ چا برادر، تو باز ہبر کنے، چا آ زمانہ شو نیکی اِنت، آ زمانہ شو چی اِنت؟ آگا ترا زیرگی اِنت، بزیر، ریٹ مئے ہمیش اِنت، ما نہ ٹگلیں ریٹ۔ بابا، ظلم مکنے۔ ظلم نہ کنگے، ظلم نہ کنگے۔ زیرے بزیر، نہ زیرے مزیر دے۔ او انچ کہ مت کرے باز کنے، ہاں؟ مت کرے باز کنے تو اے چیچ کہ دیگے۔ دکانداری ہنچ اِنت۔ تو برو غریب ما، برو غریب ما برا۔ ما ترسے، ما ترسے چہ خدا۔ ترا غریب چارگی، برو غریب ما کرا دکان پاچ کہ غریب ما بزیرے۔ دکان نہ پاچ تو غریب بنگ ءِ واستا، تو انچے گپ کنے، ترا اگہ زیرگی برو غریب بنگ ءِ واستا۔ شما کار ہمیشہ کہ رمضان ماہ برستی، بس قیمت دا برابر بجنے۔ اے، ما اگہ مئے دست بی، ادا ما فضولی ہبر کنا، مئے دست بی۔ بس سلام۔ اللہ۔ توبہ کر، توبہ کر، برو۔ اللہ۔ تئی دست اللہ۔ بیسر آ بچے کہ نہ بچے۔ مکنے ظلم، اے کارا مکنے واجہ، اے کارا مکنے شما۔ آگا، گیشیں ہبر مکا، ترا زیرگی اِنت، بزیر۔ ما انچو تکر شر برخورد کنے، تو چوش کنے پدا۔ ما انگا ترا تخفیف دیگے۔ وہی تخفیف، تخفیف برابر تو چیز چلے، بس تخفیف تو دے۔ لا الہ الا اللہ، دگہ ما گرانتر مکسی، سال چتر چہ۔ پہ ترا 180 خوردہ جنگی۔ تو اصلا 175 بدے۔ اے دگہ تخفیف دگہ۔ واللہ، تو خدا چی؟ مردم دکاندار کارا۔ چی؟ اے مردم مشتری کارا، دکانیان کرا چیز زیرنتے۔ کہ قیمت، وتی قیمت بگن دو، اصلا آگا، تو مردم ءَ چے کار دارے، مردم باید بزیر دگہ، مجبور اِنت۔ مردم واستہ چی کنے؟ مجبور اِنت بزیر، در کار ما می تو جنسا زیر با کنے۔ تو پچی چہ ٹوٹل کرے؟ استغفر اللہ۔ آگا منی وقتا من مراں بانکا، تو زیرے نہ زیرے، من ءَ ہمشی بگوش۔ تو زیرے نہ زیرے، شی بگوش۔ ہاں؟ اے تلے نے۔ زیرے نہ زیرے، من ءَ ہمشی بگوش۔ ہمیشہ بس تئی گپ، ہمیشہ۔ ہاں، منی گپ ہمیشہ۔ زیرے نہ زیرے، ہیچ ہیچ۔ رمضان ماہ ہیچ تو کو۔ ہیچ، آگا، ما نے ہمیشہ۔ ببخش واجہ ما۔ اگول بگو نہ زیرے، پس یعنی کہ مارا ماتا ببخش واجہ، وقت، وقت۔ ما، بخدا، اے روچگی زبان، اے زبان روچے من نو کوش کبی۔ روچگے گناہ کہ طرف سرے، اے روچگے تو زور داشتا۔ ہاں، خدا چونے۔ وت رحم بکا۔ ہاں، اللہ وت چونے، رحم چرن۔ بکا۔ بازم۔ چرن، اللہ مسائل بھروسہ۔ سب سے مئے کار نہ۔ شان بے بشریں کار نہ بنا۔ اللہ بھروسہ ہست، اللہ وت چاروکیں۔ اگر تو وتی راہ ءَ درست روگے، اگر تو وتی راہ ءَ صحیح ئے واجہ، کہ خدا وت ہدایت کنت ترا۔ دگہ کہ ما اشتباہ چیز کت، ببخش واجہ، ما وتی وقت مگر تو ببخش۔ ہمے، ہمے کہاں حساب خلاص۔ شر، واش، برو، برو، برو۔ اللہ۔ اے ہما دابے نے، مردم اعصاب خورد کنم۔ خدا زور تو نہ کنشاں۔ بابا الکی کیت مئے چیک گندے۔ او اللہ۔ مشکل سردار دار واللہ، اے لحظہ گوشت سنگینے۔ الو، علی۔ ہئو۔ چی بیتا؟ آواز نہ آگتی۔ چی؟ کجا امبار؟ چی بیتا ارباب؟ امبار چی بیتا ارباب؟ سئے امبار؟ سئے امبار چی بیتا؟ ارباب چی بیتا؟ ارباب؟ ارباب چی بیتا؟ امبار۔ امبار چی بیتا؟ سئے۔ سئے امبار چی بیتا ارباب؟ خب۔ دگہ، علی ادا گئے۔ ارباب، ارباب، ارباب پودا۔ ارباب، یک بیا کمک کنے۔ ارباب، ارباب۔